Normalerwies hebbt de Minschen jo egal weg keen Tiet. Aver nu hebbt de meisten sogor so to veel dorvon. Worüm nu in düsse Coronatiet nich mal eenfach siene Gewohnheiten ännern? Vele hebbt jo al wat ännert. De Minschen föhrt en Tack mehr Rad anstatt Auto un wannert to Foot dörch de Fröhjohrsluft. Se leggt ehren egenen Gemüüsgoorn an, sünd veel buten un sogor stünnenlang mal ahn ehren Klapprekner un Ackersnacker in Gang. Un all snackt se wegen Greta över Energiesporen. Un dat wi nich all use Ressourcen verbruken schüllt. Stroomsporen is in. Wat jo ok unheimlich veel Stroom sluukt, is so 'ne Wäschedröögmaschien. In Tieden von Corona un bi düssen velen Sünnenschien kann doch jeder eenfach mal siene Wäsche buten ophängen, anstatt de Wäschedröögmaschien antosmieten, oder? Eenfacher kannst du keen Stroom sporen. Un wenn denn de Wind oder sogor de Storm denn örnig bruust, so as in de letzten Daag, denn is diene Wäsche achteran so flink dröög un so wat von week un glatt, dat du keen Weekspöler un noch nich mal mehr 'n Plattiesen bruukst. So kannst du Energie un Tiet un Geld sporen. Hest en reinet Geweten un echten Fröhjohrsduft von diene Bööm un Blomen in de Wäsche. Besonners nu, wo de Kirsch- un Appelbööm bleiht, gifft dat doch woll nix Beteres as Wäsche, de du buten un nich in de Wäschedröögmaschien dröögst, oder? Överhaupt is dat doch veel eenfacher, wenn du glieks de Sünn un den Wind nutzt för diene Wäsche, anstatt dat eerst dat grote Windrad un de Photovoltaikanlaag de Energie infangt un dorna in Stroom umwannelt, den du denn wedder för diene Wäschedröögmaschien bruken kannst, oder? Also, in Italien, Spanien, Portugal oder Griechenland, wo de Wäsche twischen de Hüüsregen bummelt un dröögt, dor finnt de Touristen dat so schöön, so schöön, dat se sogor Postkoorten dorvon kööpt, wiel se dat benah as Kunst seht un se jümmer Urlaubsgeföhle kriegt, wenn se naher de Postkoorten bekiekt. Denn is dat bi mi doch woll ok Kunst, wenn ik miene Wäsche op lange Lienjen in Goorn dröög, oder? Hebbt ji ok so 'ne Kunst in Goorn?